Selamat datang di konten Ballorang. Ngapa netek. Kita bikin dulu karena Om Ayu tidak bisa datang. Nah, jadi konten ini kita akan cerita-cerita soal pengalaman-pengalaman. Sebenarnya juga bukan pengalaman. Karena ya, bisa dibilang mungkin saya belum. Belum pernah mengalami. Ya. Kalau Adi juga katanya belum. Belum. Aldi juga belum. Jadi kita bakalan cerita apa yang naceritakan ki temanta. Teman-temanta yang indigo. Iya, temanta. Ya, pasti kalian juga mungkin pernah punya teman yang dia, kalau dia cerita, malah, nu apa itu kau, Di? Ya, jadi kita bakalan cerita soal pengalaman yang mungkin pernah didengar. Itu fakta atau mitos? Ya, kita bakal cerita saja pengalaman horor. Kalau dari saya sih, tidak terlalu banyak juga, iya sih. Kalau kau, Aldi? Nah, mungkin dari Aldi dulu. Dari saya dulu. Iya. Jadi, saya itu dulu di tempat KKN-ku. Di mana itu? Di Pangkep. Oh, Pangkep. Iya. Pangkep deh. Pangkep. Ratna Pangkep. Hah? Ratna Pangkep. Siapa? Oh, aduh, anuna Kak Borap. Iya. Karena dia itu SUCA, toh? SUCA. SUCA, SUCA. Saya juga ada kukenal orang Pangkep. Aduh, aduh. Oh my God. Aduh, nukenal sekali ya, kenal sekali ya, karena ndak ji, kayak kenal-kenal muka ji. Tapi pernah. Nah, jadi di Pangkep ki? Iya, di tempat KKN-ku, di apa, posko toh namanya kalau KKN begitu. Iya, posko kalau KKN kan dia. Ngerti, ngerti. Nah, ngerti tongi ini posko. Tek mau posko-posko itu kau, poso jako. Mengerti semua. Jadi, di mana gugusmu dulu? Gugus, gugus. Pramuka. Oh, iya di, ih, salah tunjuk berarti nak. Salah tunjuk berarti nak. Salah ya. Nah, oke, terus di poskoku itu, di poskonya memang, maksudnya rumah toh. Iya. Itu nenek-nenek sendirian tinggal. Oh, iya. Maksudnya dia sendiri mami toh hidup. Ada ji anaknya, tapi sudah yang berkeluarga, jadi sendiri mami tinggal di rumahnya. Di Pangkep itu? Iya, makanya kita disimpan di sana supaya ditemani bedeng itu nenek-nenek ka. Aduh, paling horor memang. Iya, anunya toh, setup-setupnya. Iya, setup-setupnya ditaruh di sana. Terus, terus. Kebetulan kami sudah 1 minggu di sana, baru ditahu kalau di belakang WC itu kuburan. Masa? Iya. Belakangnya? 1 minggu, pas di belakangnya itu WC. Sekilas sih tidak ada masalah, karena kan beberapa rumah juga itu kan ada memang kuburannya. Iya, apalagi di kampung. Iya. Iya. Cuma dia ndak bilang-bilang, maksudnya kita ndak prepare. Iya, maksudnya kalau bilang ko mungkin ndak takut ya kita. Iya, kayak ditahu mi bilang, "Oke, jangko ada ke belakang." Iya, jangko ada ke belakang. Iya, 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 terus, terus. Jadi, beberapa hari setelah informasi itu ditahu toh bilang ada kuburan. Iya. Nah, ada temanku, biasa cerita-cerita horor. Ada temanku bangun berak. Ini dari teman ya, teman-teman. Ini dari teman-teman. Oke. Bangungi berak. Dia itu berak, kan kalau WC kampung itu jongkok ki begini toh. Iya. Di sini anuna. Oh, iya, baknya. Baknya tinggi, lebih tinggi toh, jadi begitu capek ki cebok. Basah baju di sini ya. Iya, anu, mitik. Iya. Supaya banyak air natampung itu. Iya, oh, begitu. Iya, betul toh. Karena tidak ada anu, jadi baknya di atas. Iya. Makanya itu kayak di Malino apa, tinggi-tinggi semua anu, jadi besar-besar karena natampung ini. Natampung. Baru tehelna warna biru injang. Iya. Ngapa jadi? Jadi warna biru muda toh. Iya. Anuna juga WC-nya, Toto-nya. Iya, warna biru. Iya. Karena dia kalau pergi beli di penjual toilet ka begitu, "Orang mana ki?" "Malino." "Ini warna biru kita." Tidak boleh dia warna pink. Bisa warna merah marun? Tidak boleh. Ndak, ndak ada. Tidak mandi. Biru. Terus lanjut, lanjut. Bangun i beng berak. Berak, berak, berak. Balik ke bak. Ada beng kakek-kakek. Ih, padahal nenek-nenek. Padahal nenek-nenek harusnya. Harus nenek. Nenek-nenek yang masih hidup. Iya, yang tinggal kan nenek-nenek ji. Kuburan yang meninggal itu suaminya. Ada beng begini, kayak duduk sila itu kakek-kakek ka. Anjir. Di atas air. Di atas air ki? Iyo, di atas air bak mandi. Mending belum. Di atas air. Di atas air bak mandi. Jadi maksudnya baru baku tatap ki bede sama temanku. Bah, sijanjang, sijanjang. Yang kayak, "Apa kau bikin sini?" Dia yang, "Apa kau bikin sini? Na rumahku ini." Aduh, dia yang aduh, aduh, begitu. Kenapa bisa di atas air di'? Nah, itu yang dipikir. Apakah dia mate tallangi? Atau memang dia Avatar? Iya. Iya, kayak Avatar ki begitu, yang duduk sila, baru begini. Begitu bede na bilang temanku, kayak kakek. Jadi ndak, tapi tidak ada dialognya. Ndak ada dialognya. Ndak ada ji. Ndak ada ji. Apa? Tena kapang na bissa? Ih, punna nakke kapang, tena memang kubissa punna nakke, iya. Karena kan airnya di sini. Iya. Karena kalau mau diambil, iya, tabe di'. Sementara maki matimba, na pegang tangan ta. Iya, set. Saya sirangang ko. Iya, kayak itu ji, na le'ba' tai-tai bede teman, tena ji pasti na cebok. Pasti mi na bilang, "Saya cebok ki ya." Iya. Karena mau kering toh. Iyalah, deh pagi, pernah bilang, "Oke, kering mi." Kering di pantat. Karisa'na anjo. Karisa'na anjo. Weh, ada itu. Ada itu kalau dibile ki tarai ya. Kayak ki itu kalau sakit mata ki, baru banyak cica ta toh, baru keringi, keringi, keringi. Kering begitu. Ih, daripada tauwa mate, mending jangan bissa, mending jangan anu, cebok toh. Kalau saya deh, seminggu itu tena kujambang. Ih, berarti tena tong nganre. Makannya tetap. Tapi kalau mau ma berak, makan ma lombok banyak. Ih, kenapa, Beng? Sampai cair ki keluar. Tapi lama masih ta'begini di toilet. Tidak kering. Kukasih mencair ki. Kan bisa jako berak kalau siang. Iya. Ih, ih, weh, biar siang, biar siang. Iya, iya, kalau namanya trauma beda, iya sih. Kecuali kita cari toilet lain. Iya, betul. Kenapa itu nah selalu toiletna? Kalau misal itu pergi bermalam di teman ta toh. Iya. Misal sudah ki, kan pasti ada sesi itu cerita-cerita setan ki kalau bermalam ki di teman ta toh. Betul, betul. Baru ada satu teman yang kayak ballorang jadi asip ki di tengah. Kayak begini. Kayak begini. Terus toh, kenapa itu ballisi'ku biasa bermalam, kalau itu teman ta rantasa ki toiletna. Maksudnya horor ki suasana toiletnya. Iya, iya, karena kan mungkin dia pikir di keluarganya dia kayak, ya sudah mi, begini memang dari dulu, begini ji. Banyak sarang laba-laba. Iya, ada laba-labana. Nah, kayak horor ki. Horor ki itu saya toilet yang tidak ditegel ki. Anu ji, dilicin ji. Ndak, saya yang biasa ada daun jatuh-jatuh. Oh iya. Betul, betul. Agak seram itu. Nah, kalau saya lebih ke di belakang pintunya. Di belakang pintunya. Oh, kalau di belakang pintunya, kejutan apa yang menunggu? Iya, di belakang pintunya misalkan tidak ada gantungan apa begitu. Kan biasa kan sor-sornya ibu-ibu kan. Ini saja sor-sornya ibu-ibu kayak yang renda-renda. Iya, yang malah-malah yang ke sini. Nenek-nenek ji pakai. Nenek-nenek ji pakai. Berdasarkan tong iya. Iya. Baru kan dia kan agak renda-renda. Kalau cewek mungkin pakai agak seksi kan, tapi rata-rata nenek-nenek. Mungkin di masanya dia lucu ki, unyu ki. Itu tong tren kan. Itu tong tren. Berarti waktu masih muda itu na pakai sampai na tua. Nah, itu antara sampai na tua. Tena tong iya talo. Ka mate mi karetnya itu kau e. Ada tu mate karet kan, ditarik ki anu mi, nasawala mi. Tinggal mi, tinggal mi kalau ditarik, tinggal mi. Iya, ndak tong iya, pasti tetap ada dijual di pasar. Cuman ya itu mi, seleranya itu terus mi. Begitu. Nah, kalau saya toiletku memang pernah begitu di kontrakanku dulu di Limbung. Jadi ini atap, maksudnya apa, bak mandi toh. Atapnya itu langsung langit. Langsung langit. Tidak ada. Iya. Nasawala nyewa beli seng toh langsung. Iya, iya. Nah, rumah dikontrak, untuk apa diperbaiki? Iya, betul. Bukan tanggung jawab. Bukan tanggung jawabku. Kalau memang begini mi hasilnya, kita mencoba mengikuti kehidupanmu. Begitu. Oh, ini yang WC yang di bit tadi? Iya, iya, materiku itu. Oh. Yang jadi kalau di belakangnya kan banyak pohon. Iya. Itu materiku yang di belakangnya banyak pohon. Jadi setiap pagi itu selalu ada daun-daun kering. Iya, selalu ada kejutan-kejutan, daun kering. Ada daun kering, ranting. Ada juga baling-baling sitiling. Materi kedua itu. Lucu itu. Nah, tapi kalau kau, Adi, bagaimana ceritamu? Saya mo dulu deh. Iya, Kak dulu, Kak dulu. Saya mo dulu deh. Kalau saya itu yang paling tidak bisa ya lupai. Ih, barangkali mau nganu, weh, kalau. Iya, memang. Weh, kadang orang pernah kasih sana. Iya, iya. Nah, saya itu di Borong Untia. Borong Untia, oh iya. Di Borong Untia, di Pallangga sana. Ketika kita nongkrong, biasanya tuh kalau sudah mulai jam-jam 9, dia mulai mi tuh ceritanya. Iya, maksudnya masuk mi tuh cerita kayak, "Ih, kenapa na pas ini cerita begini baru ada? Harusnya pulang ma, harusnya pulang ma." Iya, tadi sudah bagus cerita-cerita lucu-lucu. Ini tiba-tiba yang, tapi memang jatuh silap kok. Kalau sudah begitu mi kan, susah mi. Nah, itu dulu ada kecelakaan di Jalan Poros Pallangga-Limbung itu toh. Ngapa ko? Ngapa ko? Menteng bulu-bulungku. Dilappo i tas. Sudah dilappo, memang hancur. Motor ini, motor. Iya. Motor yang ditabrak. Motor. Sama? Mobil truk atau apalah begitu. Tapi memang waktu kecil memang besar sekali suaranya. Wah, begitu. Oh, dilanggar lagi. Iyo, tassimbung. Dan banyak yang keluar toh, nabilang nenekku, "Jangan ko keluar kau, jangan keluar. Sini mako." Dalam hatiku, biar ndak disuruh keluar, memang ndak mau ja. Memang naik tuh main sulu. Tapi banyak tong itu orang yang, "Kemae, kemae, kemae." Nalihat ki ji, nalihat ki ji. Penasaran nanya. Iyo, dan ada temanku nacerita, bilang, "Ngapa, Bre?" Isi kepalanya, beng, kayak tong itu mi keringa. Aih. Tassimbung i, tassimbung i. Pokoknya tassimbung i. Nah, setelah itu lama mi. Kayak, karena kan organ tubuhnya mungkin banyak yang hilang. Iya. Aduh, aduh, aduh. Jadi, ini cerita orang. Saya tidak pernah, itu cuma cerita orang. Beberapa tukang ojek diceritakan nih sama penjual sayur. Iya, iya. Jadi itu penjual sayur kan jalan subuh. Oh, dende. Jalan subuh toh, pagandenga. Pagandeng. Iya. Aduh. Jadi naik sepeda mi itu, kodong. Dia bilang, "Kenapa ini ada orang di depan?" Di aspal ka, kan kosong sekali namanya, kosong sekali, anu. Iya. Dia naanu ji na, kayak nahindari ji begitu. Nahindari, ya. Tapi pas nahindari, beng, ditangkap ki anunya. Ih. Ditangkap keranjangnya. Ih, pakai fisik. Iya, dia kasih begini mi, apa nakana? "Kemae berek-berekku?" Ih. Tapi lucu di, iya. Itu ininya nacari, ininya. Tapi seram gitu, tapi saya seram gitu, tapi sekarang pi bilang, "Ih, lucunya itunya dia cari." Itu. Iya, iya. Kenapa berek-berek cari? Nah, itu kan namanya cerita demi cerita. Di kita dengar dulu kayak, "Diboyanya, dia cari organnya." Seram ya, karena mah seram, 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 iya. Karena napegang itu. Nah, itu ceritanya, iya. Mau dia pasang NOS-nya, ndak ada, ndak ada. Tidak ada. Mau dia pasang NOS, tidak ada. Mau dia bilang gayung, betis sudah keriput. Tutua mo kodong. Tutua mo kodong. Jadi kayak, ih, pasal mami. Baru kan kita tahu, anu, pagandenga kodong toh? Iya, kadang. Maksudnya, dia kan on air-nya subuh. Subuh. Dia ndak boleh terlambat itu. Ndak boleh terlambat. Kalau begadang ko dan lama ko nongkrong di, ndak bisa nonton Euro. Iya, ndak bisa. Nonton Euro dia ndak bisa. Ndak bisa, ndak bisa kodong. Dan kalau misalkan lama ko nongkrong, patokan subuhmu itu kayak, "Ih, ada pagandeng lewat e." Ih, subuh mi itu, subuh mi itu. Pagi mi itu, pagi mi itu. Dah, itu yang kubilang, "Oh, tidak mi saya nongkrong-nongkrong di pangkalan ojek. Kalau lewat mi malam-malam, ndak mi kapang, ndak mi di situ sih saya." Itu yang menurutku cerita yang agak membekas di saya. Cerita orang yang saya dengar. Kalau kau, Adi? Kalau saya itu bukan cerita orang, tapi di keluargaku memang. Jadi di, dia mantong alami. Iya. Dia mau terlalu di, aduh. Jadi di rumahku, di rumahku yang di Lambasela toh. Iya. Nah, itu ada temanna omku itu bisa melihat dan bisa kayak melihat siapa yang lulus PNS. Iya. Kalau ada bisa, kalau ada bisa, hubungi ka, iya, hubungi dia. Teman omku, dia kerja di Alaska. Ih, bisa lihat orang lulus PNS tapi dia di Alaska ya? Iya, untuk apa, Pak? Adilnya hidup. Iya. Dia ndak maunya gitu. Ih. Tidak, tidak. Terus dia bisa lihat makhluk halus. Dia bisa melihat makhluk halus dan bisa nabaca-bacai. Semisal itu makhluk halus ka bede, jahat ki, atau bukang i Islam jin ta misal toh. Oke. Dan bukang i Islam, dia bisa islamkan. Nah, itu hari berkunjung i ke rumah. Mulai mi aneh. Memang begitu. Jin itu bisa diislamkan. Iya, lanjut dulu. Iya, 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 iya. Nah, datang i ke rumah, nalihat itu bilang, "Oh, memang di sini agak-agak banyak." Agak rantasa rumahmu. Kau pel-pel kalau pagi. Pel-pel kalau pagi dulu cocok nu naung e. Dia tak bersih dah. Ada tu yang celana dalam. Ada tu yang digulung turun jadi tabbentuk kacamata. Yang malas pakai buka ki. Jadi digulung. Iya. Iya. Terus toh. Di situ di rumahku itu banyak bede, anu, maksudnya dari depan pintu rumah itu natunjuk ki ta satu-satu ki apa di sini dan di mana letaknya. Pertama itu mulai. Maksudku saya orang begitu. Beli cika. Pamer ki kayak. Iya. Cukup pendam mi paeng dalam hatimu. Tapi kan memang dia dipanggil kita berkunjung ke rumah untuk mengeluarkan skill-nya. Anu, salah-salah nih. Oh, dia untuk membersihkan rumah ceritanya. Jadi pertama itu mulai datang, yang natunjuk itu motorku. Motor. Nakana tenapa nalunasang i deh. Rantasa deh. Bisa saya motor nun juga. Niat peo, niat mau pun keluaran dari peo kah? Bilang toh. Di motornu. Motor yang mana dulu? Tunggu dulu, motor yang mana? Motor Edi. Dia modelnya Jupiter. Oh, VR kah? Tapi sebenarnya VR. Tukang modif bapaknya ini. Masa Jupiter tapi sebenarnya. Iya, yang ada stikernya di tangkinya. Untuk apa beng stiker di tangki? Yang dilihat sama Pertamina ji, orang Pertamina ji. Nabilang orang motor Bugis. Kalau ada stikernya di tangki. Motor Bugis itu dia tempat stikernya tentang rakala. Ada mi di dalam spakbor yang di dalam yang melindungi. Ada spakbor kecil melindungi mesin. Iya. Ini kau tonton stiker yang jorang. Biar aman gitu. Saya pernah dulu. Jadi itu stiker kan dikasih tumpuk gitu. Dikasih tumpuk gitu banyak, tah. Untuk art, art. Art itu art. Tidak ada lagi orang. Orang yang detail banget. Iya, orang detail. Ada efek kejutan. Iya. Fuck, sampai sini tangannya. Justru kaget ki karena kenapa di situ kau pasang? Ada itu. Terus dia tunjuk motormu. Dia tunjuk motorku. Di sini ada perempuan. Perempuan, tapi untungnya dia baik ji. Jadi saya itu waktuku masih kecil, bukan mi kecil iya, maksudku masih muda lah pikiranku, bilang, "Oh, itu mi itu na setiap kecelakaan." Kubilang ji di bapakku tong, "Itu mi itu na setiap kecelakaan tidak pernah apa-apa sama motor ka." Nabilang tong bapakku, "Oh, selalu nupakai kecelakaan." Ini memang ko digappa, masih mau ko. Iya, tapi memang nah, selalu taklempar, tapi tidak ada apa-apa, kawan. Yang kayak cocok itu mi, cocoklogiku itu dulu, cocoklogiku itu dulu. Dari motor masuk ke dalam toilet toh. Masuk ke dalam toilet, nabilang, "Ini," natunjuk dulu toiletku toh. "Ini sampai sini, keluar ki, keluar ki, keluar ki sampaina di teras," kata. Iya. Ular. Ih, panjangnya, Mas. Panjangnya. Jadi ekornya itu ada di toilet, kepalanya itu sampai di luar ki. Ya, dia labuna. Labuna. Sampai masuk lagi di kamarna nenekku. Nah, di sini ni ada roh, dia kayak orang-orang dulu, kayak nenek, kayak kakek-kakek kayak begitu. Nenek-nenek, kayak nenek-nenek begini. Dia bilang, "Ih, bagaimana anunya?" Dia kayak pakai baju dulu, pakai kebaya, begitu. Kebaya. Tapi dia ndak keluar ji di sini, di sini ji di kamar ka terus. Bilang ka, bilang toh, bilang, "Kenapa na di sini terus?" Bilang, "Takut ki bede sama ular." Bagus. Tapi serius itu. Jadi dia kayak takbegini, "Ada ular di luar. Ada ular. Mana Panji kah? Ada Panji? Ambil ki itu anu." Kalau itu sama ular, takut ka sama ular saya. Cuma memang dia tempatnya di dalam ji di situ di kamar. Tapi setiap ruangan itu ada bede. Oh, tapi dia pakai baju kebaya. Kebaya. Celana? Celana ndak najelaskan iya. Botol. Marah-marahin nanya. Marah-marahin nanya. Fashion dulu ndak ada yang tahu, saudara. Itu mi jadi setan ko ka jelek fashionmu. Oh, begitu. Tapi sama sekali kau tidak diganggu ji? Tidak ji. Maksudku, balik-balik. Pasti takbegini ini om. Di sini tu ada ular. Ih, serius? Iya. Ekornya itu dari toilet sampai di mana? Sampai di sini. Nah, betul ya kata lo. Nah, betul ya, Bang. Tapi selama itu deh, ndak pernah ma anu, ndak pernah ma, kayak, saya itu dulu rumahku, kodong, pembatas antara rumahku dan rumah nenekku, ndak, bisa dibilang satu rumah ji. Iya, di, jadi tersambung iya, di, itu yang kemarin, dah. Oh, iya, di. Begitu, iya. Jelaskan dulu ke penonton, bagaimana? Jadi, rumahku itu, tah, kayak kamar ji. Ngerti kan tidak? Ngerti, ngerti. Ngerti tidak? Ini kan kamar. Satu ruangan, ya. Satu ruangan. Jadi, misal ini lobang, iya, begini. Lobang, ya. Iya. Rumah nenekmu di sebelah. Iya, begitu, ya. Dan tidak ada pintunya. Ada. Tapi, tapi ada pintunya. Dibobol. Cuma itu yang bisa ji bebas-bebas. Oh, ndak takkunci ji. Oh, tidak ji. Jadi kayak portal ji, kayak portal Loki. Kayak kita ji di situ di dalam rumahnya saling mengerti. Ini saya nah, di sini saya kan, di sini. Oh, begitu. Begitu, tah. Itu mi na tersambung. Baru pi ini dibetul-betul tapi saya. Kayak digeser mi. Digeser mi. Pintunya juga menghadap ke sana mi. Dulu kan baku lurus ki sama jalanan. Oh, iya, iya. Nah, kalau cerita temanmu lagi, itu kan memang betul-betul ceritamu. Iya. Ada lagi, di Esadwar. Is, di mana itu Esadwar? Tabe, hinga ki di situ ki semua cari uang dulu berdua. Itu yang kasih hidup ki berdua dulu. Sadar sampai mati, sadar. Respect, respect. Sebenarnya masih ada di dalam sini. Di dalam dada. Cuma ada yang bikin keluar. Ih, curhat mi seng. Dari awal opening, curhat mi seng. Nanonton lalo anunu, bagaimana anu. Tidak, maksudnya, uang, ces. Mana nukasih belok? Iya, tidak bisa mi. Kira dari tadi saya incer. Coba edit kali, di. Jadi, tah, di sana itu ya, setiap, mulai dari apa dulu ini, di? Di sana itu percaya tidak percaya nah, nabikin ka percaya itu karena tiga orang yang bilang seperti itu, dan ini tiga orang tidak pernah baku ketemu. Orang di Esadwar kan keluar masuk ki. Keluar masuk, iya. Bukan shift-shift kerjanya. Masuk resign ki, masuk resign ki. Dan tiga orang itu tidak pernah ketemu, tidak pernah saling kenal, tapi ceritanya hampir sama. Berarti fix, bisa dibilang betul-betul ceritanya itu fix, di. Iya, iya. Tapi kalau terlepas dari itu orang indigo, saya mentong pribadi selalu lihat ki. Jadi kan kalau masuk pagi, shift pagi ki itu, sebelum buka toko kan kita harus membersihkan. Iya, iya, iya. Membersihkan kita, menyapu, mengepel. Melap. Hampir setiap hari, sampai kubosan ma, sampai kutidak takut ma, ada mentong itu jejak kaki anak-anak. Iya, iya. Saya juga sering kulihat. Tapi diterawang pi. Di? Kayak di lantai. Di lantai. Misalkan begitu jejak kaki anak-anak. Iya, iya. Ya kan biasa kalau jejak kaki ada debu sedikit na diinjak ki, kan bate itu. Bate, bate. Iya. Harus mentong pi. Dia ada mentong. Kayak dilihat dari sini tuh ada kan lampu begitu. Iya, iya, kalau biasa begini, iya. Dilihat ki. Jejak kaki telanjang, nah, bukan. Maksudnya kecil ki, kecil ki, setangan lah. Tapi itunya jari-jarinya. Jari-jarinya kecil ki. Anak-anak sekitar SD begitu. Dan itu hampir tiap hari. Hampir tiap hari. Jadi, sampai anu terbiasa mi, ada mi seng. Kulap mi seng. Maksudnya terbiasa mi dengan itu, di? Baru anehnya itu sebelah ji. Maksudnya? Satu ji. Satu ji, toh, misalnya jejaknya. Iya, satu ji begini, toh. Kanannya, kirinya itu ada jarak 2 meter. Iya, lupa pakai. Lupa pakai atau yang satu pakai Homyped. Oh, bagus gitu. Bagus, ada hadiahnya. Iya, mobil-mobil biasa tuh. Iya. Biasanya mau pi penaikan kelas tuh, nah, ini iklan, nah. Tidak pernah saya mau dibelikan. Karena mahal ki. Iya. Saya juga, nah. Ada ji memang Homyped, tapi plesetannya. Aduh, kodong. Apa anjo biasa? Anak pasar. Apa anjo biasa? Ada juga hadiahnya ini mobil, cuman beda ki juga. Kita beli juga mobilnya. Anu. Itu hadiah. Merek B-boy. Iya. Begitu. Iya, nah, saya juga sering lihat itu. Itu jejak kaki. Jejak kaki, ya. Itu semua orang na kasih lihat gitu, ya. Dan semua kayaknya karyawan, di. Iya, semua ji karyawan na tahu ji. Tapi menurut itu orang indigo, tiga orang yang begini, anak-anak ka. Kutanya-tanya gitu, bilang, "Berpakaian apa itu anu ini?" Na bilang bedeng, "Pakaiannya itu dia biasa pakaian-pakaian orang dulu, kayak pakaian-pakaian anak-anak Belanda yang pakai cambik-cambik gitu." Baru celana botol. Baru celana. Nangai na celana botol kan. Nangai celana botol. Nangai dudu celana botol kan. Anak-anak, nenek-nenek. Tapi dia celana coklat begitu, kayak warna-warna orang dulu lah. Iya, iya, iya. Anu, krem-krem. Ya, krem-krem, warna-warna dulu, warna-warna tahun 80-an. Warna debu. Begitu. Terus ada lagi toh. Nah, tapi yang itu ada hubungannya tidak sama yang main-main di akuarium? Yang main-main di akuarium? Anak kecil itu. Bukan di? Bukan, karena itu hari. Beda tong ini. Maksudnya akuarium? Ada akuarium yang selalu kotor. Kayaknya sudah kucerita deh. Sudah kucerita itu di podcast. Kan, sudah. Di Capila, di Ballorang. Iya. Kulupai. Yang na main-maini yang kepiting? Oh, sudah, sudah, sudah. Iya, jangan pengen cerita. Iya. Tapi bukan kayaknya itu, karena kepiting itu penghasil lumut. Penghasil lumut. Selalu memang na kasih keruh air ka. Ka bukan kepiting asli. Oh, bukan kepiting asli. Bukan, main-mainan. Oh. Untuk apa taruh kepiting asli ya di situ? Kau memang sadar kepiting asli. Iya, minjo. Ngapa na nia kepiting ri aku apa? Ada tuh yang tiga akuarium satu set. Iya. Dia mainan, mainan, mainan. Iya. Nah, yang kepiting aja selalu kotor. Iya, baru, iya, kulupai. Makanya itu waktu kan, ih, kayaknya memang kepiting begitu. Mainan. Saya kayaknya lupa juga bilang mainan. Teman-teman, iya, tidak bilang ko mainan itu hari. Tidak bilang mainan kah? Tidak. Tidak kutahu ki, kulupa. Tidak, tidak bilang ko mainan. Kalau penasaran ki apa biasa na cerita pegawai Ace Hardware, kalau sandar-sandar ki di rak-rak ka. Begini mi tadi. Dia cerita horor-horor. Ya, kalau buka-buka toko. Iya, kalau sudah seng itu gaji ya seng. Gaji ya seng dicerita. Berapa kau nu terima? Iya, perasaan menjual ka dulu ada insentif. Sambala, nda masuk ki insentif yang kemarin ya. Masuk insentif kemarin. Battala apa anjo brankas ka diangkat, kenapa tidak masuk insentifnya. Itu sih maksudnya kalau pengalamanku saya itu ji. Kalau kau ya? Masih ada lagi? Lanjutannya ji yang tadi yang KKN. Oh, berarti itu. Lanjutannya masih ada? Ada. Kan saya diceritakan yang itu tadi. Ya. Saya waktu itu denial ka, maksudnya. Iya, iya, kayak, "Apa sih?" Apa sih? Persis film setan. Ada yang satu percaya, ada yang satu, "Apaan sih?" Tapi serius, begitu ya rasa hatiku bilang, "Apa tolo-tolo ji ini?" Iya. Tolo-tolo ji. Suatu hari, saya lagi yang mau kencing. Nah, oh dende. Saya lagi yang mau kencing. Persis, persis. Persis, serius, persis. Kayaknya memang begitu, di. Saya lagi mau kencing, bangun ke WC. Nah, WC-na itu KKN-ku, tempat poskoku. Kalau turun ki, apa, kalau masuk ki WC, agak turun ki sedikit begini. Iya. Nah, pas di tembok sana itu, kalau masuk ki, ada itu, apa namanya ini? Ventilasi. Ventilasi. Iya, yang kotak-kotak begini biasa, persegi panjang. Kadang dia cetakan-cetakan bata toh. Iya, batako. Iya, batako toh. Ada batako tiga. Biasa ada rokok di sini. Iya. Nalupa ambil. Nalupa ambil. Kansas. Iya. Kansas, kan. Djarum. Djarum. Iya. Rokok tukang. Iya. Masuk ma. Masuk ka. Jadi pas masuk itu, mataku sejajar ki sama batakoa. Oh, iya, karena kan eye level ki. Eye level ki. Iya, oke. Jadi mau tidak mau melihat ke batakoa. Iyalah, biar itu dipaksa begini, pasti tetap ki ke sana. Iya, iya. Pas melihat ke batakoa, ada bentuk muka. Masa malah. Saya yang alami, maksudnya, tidak mungkin ka bohong. Kulihat ki itu bentuk muka ka. Nah, kebetulan memang ada pohon pisang di belakang, kubilang, "Tidak, pohon pisang ini." Pohon pisang ini. Oh, masih denial, tetap. Iya, yakin kalau, "Ah, ini tidak, pohon pisang." "Tidak, pohon pisang ini." Kulihat baik-baik, kulihat baik-baik. Kenapa na ada uban? Oh, ma. Kenapa na? Pimpir, pimpim, pimpung. Nah. Ada ubannya, cikali. Saya tipeku itu yang terdiam. Kayak anu, kosong. Iya, yang tidak. Mati, mati. Iya, kayak di sini apa yang selesai? Dia kalau menerkam ini, mati a. Di sini mi saya ajalku. Di sini. Kupasrakang kalengku ri Karaeng Allah Taala. Tidak ada. Tidak ada. Apa? Dia lihat ki. Tidak bisa, na dia punya rumah. Tidak bisa apa-apa. Biasa, paling dia bilang, biasa itu makanan sendiri. Iya, paling tuh begini aja. Kencing a dulu kodong. Kenapa? Kencing dulu kodong. Kasih selesai saya dulu kodong. Percaya ja, memang begitu ji. Tapi tidak ada gangguan pada saat ko lihat kayak begitu terus? Kayak napanggil ko lagi. Kayaknya kalau senyum ini, mati a. Oh. Kayaknya kalau senyum ini, mati a. Muka datar ki toh. Kan muka datar ki, muka datar ki yang baru langsung tiba-tiba senyum. Senyum. Mati a. Oh, mati. Mati a. Jadi anu. Ballorang to. Ballorang deh anu. Ballorang tojeng. Itu tuh paling mantap itu ceritana Naldi sudah kayaknya. Setan senyum, bagaimana lagi mi? Iya. Dia mau main ke tolong. Tolong dong apa? Tahu. Astagfirullah. Begitu saja, teman-teman, ya. Itu kita sudah berapa menit ini? Sudah setengah jam. Aduh. Ais, sudah setengah jam. Tidak ada rasanya. Ndak dirasanya. Ada ji mau nonton ini, ada ji mau nonton. Nonton, ada ji mau nonton ini? Pasti adalah. Jangko nonton yang malam-malam. Iya, jangan saja nonton yang malam-malam. Saya saja ndak mau kunonton. Ih, takut. Ballorang tojeng, nero ya nah. Tojeng, naung ballorang tojeng. Kita bukan aja kali. Nah, tapi kalau saya sih udah cukup ya. Iya, udah. Kayaknya ya. Udah cukup ya. Iya, simpan-simpan dulu. Tinggal simpan-simpan dulu. Jadi mungkin teman-teman yang punya cerita, nanti saya kasih nomor WhatsApp. Oh iya, betul. Iya. Ada nih nomor WhatsApp Capila masih aktif. Nah, nanti. Iya ya, ada ji. Admin Capila masih aktif. Ada ji. Nah, nanti saya tulis. Nanti saya tulis, terus kirim ke situ cerita. Jangan ko ambil di Google. Jangan. Jangan ko. Jangko. Biar yang lebih kodian. Pasti. Iya, biar lebih pasti VN ki suaramu. Iya, betul tuh. Toh? Betul. Nanti kan tinggal dicolok begini. Teng. Iya, iya, betul. Ya, betul. Sama jangko terlalu melucu, nah. Jangan ko melucu. Biar kita saja lucu. Iya. Iya. Biar itu pekerjaanta. Iya, biar itu pekerjaanta. Cerita yang normal, kayak yang. Iya. Bungkus ki semenyeramkan mungkin. Semenyeramkan mungkin. Kalau misalkan ada yang betul-betul bikin kita kaget, nanti berhadiah kulkas diterima di tengah lautan. Iya. Ambil itu, talah. Oke, terima kasih teman-teman semua sudah nonton ya. Tetap di Ballorang. Iya.